Vâlyuhchâpa pakha ta, lawmta rai ta, a sawpa ta, a te ta, ama aw ta lo, ama pasana Sodom nata Gomorrâh khizaw, prosai ta pun ba. Na sawpa ta a te, ta pa pi pi pa, a to chale pi tu pa, eima khizi he ta, eima aw ta lo, eima pasana, eima lia ri cha la, Mara râh prosai ta, eima rao ta na chama. Sawpa, pahei ta, ui lei ma ta, ma si ta, pasana dei so ui lei na, Sodom nata Gomorrâh hawhta ma sa ta chama po ti. Eima Krista ta thang tia po yo, Krista bu ta lo cha na rai a shia ha pa, Zisu zo si ta, ma si pa, khizi, ui tha zo, khazia, pahei ta, ui lei ma. Krista nata eima pôhpa, eima pachâna vâta, pôhpa pachuna vâta, a pôhpa, rai rai leipa, eima hluh chi la hi. A hei ta la ta pa na za, eima ba pôhpa na sa nata, a hluh ta la zo, eima ba ma. Krista nata ra ra, eima pachâna vâta, sa ma, rai ma, leipa, eima hluh chi la hi. Biak na tawai, ana na ko so apa kali pa, Mara laihsa na, ibu holo lo yo. Ala ha ta, siapa tu pa ta, mari pa, amu i na he ta, Zisu pa pa, ala ha ta, Zisu siapa, ibu tha lo yo. Keima, kei isi, he ta, Amen ta, pa do ni kita. Nutong ni KTP mangsa, nutong siya. Oni pa ni no kala soto ta. Zosi ara po po ta. E tu bi de suna ara sai pa. Mara zosia, kezi ni na zo. Khazia vâta Mara râh châta, na ta pa ta, sa de nga. Khazia re, khazia re ta? Mara râh châta, cha thi to, zo si si na cha lo. Uria, e no ka ta kha a chi ya pa na ta, ma ai a chi lei ya pa, Mara po ma zui hi, po sa shu to, u e pe na ta, a ta zui ta, e po ra ta, a to zui e na ta so hi. Independent strong woman, eima vaw tah tei thei ta. Châhrasala eima pâ na, eima lôphu cha na ma, Marasaw cha zu hi cha ta e. Mara râh châta Krizyhpa chhôhkha paduakha na, palôh vâta. Mara khudi, si no eima chhôh ko pasa e. Marasaw cha zu sa e. Khrih pachâna pi na ma sha o te chi ma. Eima kha chi zu he, na na châta na o pa, eima kha vâta. Krista châta, ne pa, po sha pa, pasana o su liata, Home Minister cha o pa, eima kha chi ko sai nata, Mara po mai zu ti he ta. Atahmâ la Mara râh lâ hluhpi a rao cha, Abeipa a chhôhkha leipa, pawsha pazy he ama châ, nama la châ pasai vei, chahawhpa chhôhkha nania paduakha he ku. Siapa puapa, nama hnei pata, Home Minister awpa ta, nania hropa kha lei ku la, viasa pressure pa chô. Ko pressure pa chô nai maw. Châ vei, châ vei. Chhôhkha pressure ama tawhta kha, nunu, papa, na viasa ri cha zi ri ti cha pho thei, ama cha kia sai khai ko ku, ama tawhna ta, ama patuapa chhôhkha, ma la, kha a chi ma, Krizyhpa chhôhkha ama paduapa khai ma, pasai la, na pahno thei kha haw. Vai ni ko a vaw ta ta, na pi ni ta, so si ama ta ni na ta ki ni ta. Chhôhkha pawsha pata, lei la shi pata, sa thi sai ka rau si pata, a ke ki ta, ka na a ke ki ta ka. Kho, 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 sa kia si kho, a u si na ma pata ma, a u si cha, chhôhkha pawsha pata, chhôhkha châta ki thaipa cha na cha. Ri thi pa e na cha pa ta, ko sa kha na ta, ko shawh ni sa ni ta, ko sa ba ta, ki ma ra na si si ki na ta, Mara a zia zikha, Krizyhpa chhôhkha, ki thaipa cha sha. Ei si pi ta, nama o pe pe ba su. Mara o ma su, Krizyhpa chhôhkha paduana liata chhaichhi peimawh chaipa châ sa duai. Abeipa ta, na tha tu le ta, na pôhpa, na satia, kha pa ta, a lai lai tu. A sia, a pha, ta pa ma ta. Ta le o pa, chi ta, ama pathaihna zy cha, ama pahnie cha ma awpa tyh. Chô Khazohpa ru leipa, kô la awpa na dei a châ. Kô la awpa tluana kei liata, a hro a sasi ta, a chadona pa Zisu cha. A kô la awpa châta, a hro a sasi ta, kha a chado cha na tyh. Kô la awpa phapa a khao pa ta, a kô la awpa châta, a zachhihna cha, kha khata ma hmô ta, kha a hmô cha na tyh. Mara tia zy su liata, nama zachhihna cha hmô khei thei awpa, satia nama pôh lei thei ta na. He la e chi chi tu pe lo, he ni pi chi tu pe lo, chi ni ta, he na pôh pôh khei thei aw. Chavâta, Kudina ta, kawmai sayu. Free advice, copy tuai, pha sa tuan bimba. Abeipa ta, o ma pa, ma ti ta, chai koi na le bi. Musa ti ma ta, ma ta bia ja. Ala ha le ta, bimba. Mara pasu, ama mo thei ne thei ma. Kei pazana poti, mo su rai ku ba. Ne mo pakai ki dia ta pha, ko na ta pasu ne a mo poti ra be. Ai si ka ba ku ta, Ismael, a pi na dei ta, a to ki de. Na sha ko na, a ra te. Khataila eima rao, kheila eima rao. Krizyhpa chhôhkha phapa paduatuhpa ta, ama sua su zy. Krizyhpa chhôhkha phapa paduatuhpa cha. Pi pakhi pa pana a mei he, lobo pi ma chai pa cha. A châ chaina, Mara pawmai zy lua sai u. Mara thei zy la, chanô ma su zy u ve. Mara satia zy pi ta, Mara cha pi kha ba in thei. He khizaw, a lu na, cha pi thei, vei thei si la. Va lu na, na ta tha lo na, cha pi ba in kha. He khizaw, su mau na tha ba, na ta ro na ba, la ta, cha si thei ta, cha cha su thei thei, ngau ma pi, cha pha sa la no. Vara, ro na ba, cha to thei ba, u ma khau dia, i ma sa sa ra chua cha. Au ro na ba dia ta, cha pha thei thei. Sa bei si la, Abeipa ro na, au na ta le, Krizyhpa chhôhkha, dia ta cha pha thei ba, i ma khau dia le. Nama ngiana, nama phana, nama kholchhihna, palâsa nawpa ta, Zisu sia, ro na ba na ta ngia pa, ta cha ta bi thei ngau ma pi, cha pha sa la no. Bei Zisu Krista, ro na na ta, a ngiana ta, cha ta bi ba, nama khau dia. I ma so cha i pa so cha. I ma ma na sa dia su bi. A lei chô ba ri ya he ta. I Beipa, palôh pali si la. I ma pawmai zy, i ma cha cha si la. I Mara pabausa, i su ve. Mara pawmai zy lua sai u. Mara khudi zy pi he ta. O ma la peimawh sa ta sa dei kha pi ta. Cha cha he cha ta pha ka pawmai zy lua. Mara khudi zy liata tu cha ko peimawh ne kia sai lai ku ba. Nôpa ta a tao awpa he ta, chanô ta, sawchapaw su liata a peimawh awpa, peimawh a sa ta, ma la tao awpa he a peimawh a sa. Daihti khozie a pali a ta cha, sawchapaw su he, nôpa ta ni ta, peimawh awpa cha zu zai ta. Ano dei ko ta la, khizaw mo si lai ta, mo pali lai ta. Chanô na chaw na pi ko pa, te ko pa ni. I no la, he la te ko pa no ke la ko lai pa ta. Ano dei ko ta la no ki de ta ri a si na sa. Nikolani KTP sokha he hawhpa sokha na masa pho ko lo na ha pita. Sa ba ta sa lo ki ta rai sa sa la. Mia na masa ko ha o pe ko ba. Krizyhpa thokha châ pado khei awpa khâ pi ta, châ chhôh pi ta, thi thai pa châ awpa chhuah pi ta. Abeipa, a chipa, sa thei zy ma pa ta, Maraland he, ta pi aw pi ta, Maraland he, eima to pathi aw.